Esisiak lwa UMCAT ko Uganda kesi esinyikoikina airic aboliasio kwape ibore ne eyauni amorikikina, aŋaleu ka aŋosibib ne ejaas ŋun lu isomaete ejokan. Apolokiniton esomero lo Soroti UMCAT Dina Sekenye nesi abu ikeuno akaulo na aibuok ikopono kere lu etalaikitai kowai kaloka aboliasio. As we have been preparing for these games, we have won the trophy this time round. Consecutively, the second time we have taken, Soroti has taken it again. We have taken for football, we have taken for netball. So we are still the winners. So training is very important. So I encourage them to do the training. Teni teni esisiani lo UMCAT Kampala Sanda Gecha nesi abu ibelia ebe eponitosi kesi ikulepek aicanican apak akaulo na esomero loko UMCAT Mbale aitwaŋa kesi igoolon iarei kanu akoe kapa. Kwape kwaŋen esomero lo Soroti da ainomo kesi igoolon iarei kanu enot. Okay, football is always about winning and losing as well. So we just came here to enjoy the game, not like, oh, stuff like that. Nothing much bigger than that. Nice. Enter, put in the space. Nice. Aboliasinei nu kesi apotu odaunos kotoma aparan abian neda ajaikina isomeroi papenat UMCAT Mbale, Gulu, Kampala, Arua, ka Soroti, kada abu Mbarara kosal. Kanuka TV East, Solomon Eramu, ko ibuga Soroti. Can never be organized. We can never be organized.